Vamos para arriba. A ver, entonces esta. Vamos para arriba esa guitarra. Vamos para arriba, vamos para arriba. Abajo.